Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, Long Manila, kung Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i ting yau khap kang i, hom kyo di bun blom ni ton che no. E nang yau e ting yau, hom kyo nya khe ta ang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bun e ting yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai liu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai liu 15 ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia, nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam, nang ka bun no tkui. Au i mo nyi o, nang ple le hom, cha pi wai e ton che o. Chau Yesu ka me un au, kheng be kiam an hai da un, kon de ke ma an ka me, an chau miat dang ja po khai. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng be kiam an da un. Chau Yesu ka me un au, an hai kham cha nang wơ plan, pang ka lui au an pai de, de kon de an lep chu an. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au. Khoi tang jok phu ke chu chau phia la ai. Ru se un du kun ma ta ya pi wai ke ton che ton i. Ke i goi kung gu kung da ton kung ton long. Ke i yau la ting yau kyo ta ra chau phia tang khap kang i hom kyo ti bun blom ni ton che ton i de de dang dang. E goi la ksu me mo de e bun la lo phe lo ran. De e bun kham cha cham cha ki chu mung la de chau phia teng e ta se. Bun ta sngai ndi, pang sing ka sik sang klang de, kyo ta ra chau phia. Nto tang kheng kiam ta ra chau Yakub, plak dang 1, plak de 1 to cham 4. Si an do. Au Yakub, i mu pang sui chau phia kai, chau ka nya Yesu Krist. Au chi meh kyo de blom tam hau ta pe, i mu kru miu 12 kru. I mu tu i chau phia, ke i goi kachak kachai hau, pa ton di ton den no. Ơ pi wai i nyem chau Krist pe ơi, sa pe ka nya, kin dai ya me mo, son nang mu le, ani mem khui khai no. Symbai symdau la bai chen, pe chin na lu no un po no. Ke i mu pang chet tơ, tang nyem pe gri, he mu po, ani de, pe be klun no ha. Klun ham nang cham di cham den an. Nang pe kam nuk kum du ton yu. Nang ka pu meh di nang dah si no. Kun ma ta ya, pi wai ton che. I mu tang kheng kyo ta ra chau phia ni. Mu pang kik ton hau. I mu wa chau Yesu an kik ton hau. De hau blom ta chum nyem chau Krist ke i goi kachak kachai hau nya kung gu kung da ton di ton den. Nung si mu. Khai jung di ke ma. Ko mu ke katu ka nya la. Long kin dai tang kheng kung long. Ki pen kung kchuk. Kung long ma chuk ta ra ngan. I mu long pha sa ma kchuk. I mu tu i ke i nyem chau Krist ke ma a bun ma giep chau phia chi chi. Tui hñem châu Krist kê mă pên lơ păng lila bai. Kô lơ dang nâng kơ chu, dang nâng giĕp châu phiă, dang nâng giĕp phiă. Sơ kê he de kam kê, bak kê, ngok kê. Hơi kơ tu hao lơ kơ ña, hơi kơ tu kơ ña bu lơ jok bem. Kê mă kơ tu di kin di dai, khăm kơ tu lơ păng chen men. Da ku jen, sam pên bu kơ tơ kơ yư. Kê i meh rơn khi, kê i meh rơn meh khi de e. Tep hao goi pa kưng, di bu pên tơ kơ tơ kơ yư. Kê i bu meh rơn cha nâng deo de e. Bu sma deo, mu le pa khăm tơn khana chuk chak bai jen. Kôn bai jen, i mu, châu Yakub an chi, kik tôn hao, te hao blom tra, kê i kơ tu kơ ña, i kôi tang di kin di dai, di mem yau kơ di, nâng kê sma lơ lai blom, tang kio tra châu phiă. Tang kio tra, păng kik tôn hao an di. Sian đa, an đa, pi wai hñem châu Krist pe. Sa pe kơ ña kin dai ya mem mă, son nâng mu le, ani mem khui kơ khai nơ. Un mă tai ya pi wai ton chi. Tang kio tra le ni sian đa teng e. Un e sam kơ tu kơ ña de kin dai miu mem mă, e lu son nâng mu le. Long i mem khui teng e. Meh lơ kơ jung di u kơ jung. Meh lơ yak kơ mai di u chi. An meh lơ kon to chi. I mu, meh nan mai yom ha. I mu tui, klep gu, klep doi kê de da ru tan. Kon mai kun lơ kơ pai thin nhen. An mai pun bu te tong bu na hun. Te tong bu na hun, nang sak sa ta mai. Ba bai mă, i mu yak kơ mai di an au teng ya mă kio da. Klep gu, klep doi kê. Pên men da ta kê, na châu phiă na tơ men. Au hñem mu, châu phiă na tơ men nun, tang ju ta sak au. An o ne den dan ta ko nan. To chi kê di. Nang sma giep phiă, ton sem, ton sngai. Panau de ko nan. To ko nan kap ong klo, bun boi. An tơ men ha ko nan. To kê kap dang ja, to kê kap na de ti ña, an thok de ko nan, kê di to chi. I di mu, to bai hñem an ta châu phiă. An hñem po mu ta châu phiă nang mbiai de un. Châu phiă nang tơ men de un. Tang ju ta sak an. Sa e ta gen tơ de e. Nang kap be lơ thok kon kê di to chi di. Nang au li la mă. An sa mu bu i pan. Mu po lơ ko dang. Ba bai mă. An da tang hñem man. Ko ha lơ ko di. Lơ ko dang di. To kap sut. Ju ta sak an. Ko mu bai jen. I mu tang ju ta sak e ton chi ton i mă. Nang meh un yam pên ta long kin dai. Klang mă lu thok kon. Kon chi, kon mbiuk mbiuk. Mang chi mă ktu lơ kon ni. Ni pim ñam hoi wiet du. Hai ktu bu kon ni ta mai. Mang ta jan de sai, jưng, pe bu na, bai nang bai. Meh lơ kun bơ phung o. Gi klang long, ktu an ta lơ, kon ni, long kon na. Nung si mu. A ñi a ko lơ kha. Ñam be hang lơ wiet de. Ngo lu pau an. Ngo pung yung de, a ñi a. A sam kê sam yung de bu. U chi. Mu ha. Kon chi ren pung sing ren kê. I mu kun chi pên pa, kang kan seo. Wiet u snam mă bu sma hoi, wiet e snam mă bu sma hoi di. Ko mu bai jen. Sa e wit gen tơ kê ni, mu du, gi chen men tơ, long tang hñem e. Châu phiă chen tơ e mu, than me e hñem an, than me e noh tap ta an châu di. An châu sing na. E nang me u me, kati sa cha ta an châu di. An châu sing na, ko mu bai jen chi, de lơ e ktu kê ña kin dai bai jen. Châu phiă de ktu kê ña long kin dai kê di. Mu, châu phiă sing de bu kê chu măng kla. Nang kam nuk kum, tang ju ta sak e. Ba bai mă. Cha nang bơn e ta cham lai, kê chu măng kla pang de an châu di. Pa meh lu bai di. E lu kham klon, i mu kin dai. Pang kutu e ta la chien men. Tang kheng kyo tla an chao da ple un. Kham klon hao. Nang kap cham di cham den. Nang kap bu meh di nang da si. Sa e kap be kham klon hao. I chien men teng e di. Ti sut an e nang bun e cham lai ki chu mang la chao phia. Ui ku drep, u pia drep e nang bun e cham lai o. Kom ba jet. Kun ma ta ya pi wai ton che ton i. E man su ta chao phia, sa bu bai de e da. Sa bu bai de e da. A lu un no de blom biao. Lung si mu chao phia tu ye un. Long tang hiem e. Ta an chao. Sam kutu cham la goi di kin di dai ma e lu rap ta ki un. Kyo kati an chao, kyo tla chao phia. Nang kap katan man un. Se se teng ju ta sa e. I mut tang ju ta sa o. Kate cha hiem de yi ta chao Yesu. I mu ku nau ma sa mu bu chao thak u che. Ko mu yi hiem chao Yesu. I klep gu klep dai ke. I ti kheng jung ke, i be bu de yi koi tang kheng jung. Yi be bu meh di nang koi. Pa meh yi hao kutu yi hao koi, yi kutu hao koi kheng biai. Ti biai wang pang yi. Yi meh le mu kao phun. Chan reng le ma ka bu meh. E di mu si, e di mu. Ko lung chao phia e kutu e chien men. Chao phia chien men, long tang hiem e, e hiem na an ka khai di. Chao phia, long tang hiem e man ta an chao. Chao phia mo, a de ma, e pen ngai de. Ko lung si, ko lung e hiem an chao. An chao ma juk phuk de un. Teng, mi ta su yi. Se se, kom ba jen. A mu ma chao phia tu ye le, long tang hiem e, yam pio e. I mu yam kin, yam dai e. Yam kutu e ta kin dai. Yam pen ta no jo e. An chao tu men un se se. Chao phia goi to un e se se. An ta ngiao de un kyo pang mo pang man e. Sa e ka be klon ti to hoi an. E nang bun e kham cha. Su pa nang de chao phia ta e ha. Kom ba jen. Sing ka sik sang klang de kyo tla chao phia. Ku de e pen no kang ha ta chao phia. De e mu rap ta ki un kyo kati chao phia ta teng e. Chao phia an ta ngiao de un pang mo pang man e. Lu le e be klon ha. Long pang chien men chao phia ta e ta se kom ba jen sing ka sik sang klang de kyo tla chao phia ta pi wai ke sang di. Mu le thin yen ha. Ke yau la tang yau kyo tla chao phia ma. Te bun kham cha cham cha ki chu ming la chao phia ta se. Chao phia an ren e da ka tai. Bai lo an chao e ti ni bu ren to. Ko bial e di sup tam hao kap cham di. E ti ni lu yau kyo da an chao. An chao le no ko pam ple ti lo ka. Pin cha no nun to ka pem jo pin ha. Kheng no kiam chi yau e cham kheng a rai ta mai. Bai bai ma ti ni au na ma an. Ka pin ta e ti yam khlai gai chat. Pi wai ke ti ngiao lai khap ka ngi hom kyo ti bum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Bun ta khap ka ngi sngai di mu le thin yen ha. Pi wai ton che ton i. Te e bun long koi nim chao. Te e bun long nok wa chao. Te e bun a kyu ke chu mung la chao ton che o. Pai nok bu e ti ngiao lai blom tang sngai ban. Ti nang bun e ta la ti ngiao lai khap ka ngi hom ku di bum blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45 ka se man mu. Tang megahertz 11.15 ha. Pi wai ton che, nak ti ngiao de blom ton che o.